Salvete omnes, ego sum cum heroibus meis, cum Milena Minkova et cum Terentio Tunberg, in conventiculo Dickinsoniense nunc sum, et ego velim his ducibus conventiculi quaerere, qua de causa haec conventicula quotannis condere volueritis. In his conventiculis sunt duae res quae omnino nobis sunt carae, id est sunt res quas omnino propagare cupimus. Primum, omnino putamus linguam Latinam esse adhibendam. Etiam si homo vult opera Latine scripta legere, maximum incrementum ex usu ipsius linguae procul dubio capiet. Et hoc patet apud eos qui etiam aliis linguis utuntur. Si hoc cernitur apud homines qui etiam aliis linguis utuntur, si homo potest hac lingua uti, potest opera hac lingua scripta multo facilius intellegere. Deinde alia res in conventiculis fit, cuius sumus et ego et Milena valde studiosi. Solemus sane non integra opera, quia non licet in spatio 7 dierum quoddam opus integrum, nisi opus est satis breve, perlegere, sed solemus locos quosdam ex variis operibus eligere, quae opera omnibus aetatibus sunt scripta quibus lingua Latina adhibebatur. Et lingua Latina, pro dolor, in academiis magnis ita docetur, velut si nemo Latine post imperatorem Traianum, nemo Latine post hunc imperatorem scripsisset. Et hoc est paenitendum, quia nos linguae Latinae magistri habemus ingentem thesaurum, possumus efficere ut nostra condicio sit multo fortior, si sane non respuimus optimos scriptores Romanos, sed si etiam ostendimus extare longum et perenne patrimonium, multis optimis scriptis refertum. Optime dixisti. Et Milena? Sane legimus scriptores antiquos, procul dubio legimus Virgilium, sed legimus quoque Sannazarium, qui scripsit De partu Virginis, vestigia Virgilii sequens, legimus carmina epica, quae de Columbo canunt, legimus multa et varia opera, quia patrimonium Latinum recentius est tam vastum, tam amplum, est ingens. Quis potest neglegere opera Erasmica, quis potest neglegere Thomam Morum, Newtonium, Copernicum, ut tantum aliquot exempla ex oceano auctorum memorem? Et quoque nos loquimur Latine, quia si agnoscimus extare continuum patrimonium Latinum inde a temporibus antiquis usque ad nostram aetatem, et hi homines qui per multa saecula scribebant quoque utebantur hac lingua, nos quoque volumus cum his loqui, cum scriptoribus loqui, ut ait Erasmus, cum tam facundis, tam eruditis, tam doctis, tam fidis consultoribus, sed si loquimur cum auctoribus, quidni etiam communicemus inter nos? Et non omnes sunt oriundi ex eadem patria, nec in conventiculis, nec in instituto nostro Kentuckiano. Et in instituto quoque habuimus discipulos ex Brasilia, ex Australia, ex Batavia, ex Italia, ex Francogallia, ex Malavia, ex toto orbe terrarum, et sermo communis naturaliter est Latinus. Est in hac condicione quaedam utilitas, quia etiam alia lingua universalis, certe saltem his temporibus, est lingua Anglica, sed si homines sane nec in Britannia nec in America septentrionali nati lingua Anglica utuntur, quodammodo coguntur accipere aliquid ex cultu eorum, qui utuntur lingua Anglica tamquam patria. Lingua Latina autem est in medio posita, non est lingua quae ab ulla gente possidetur, habet patrimonium, sed est patrimonium eorum qui undequaque nati sunt. Etiam tempore Romanorum multi eximii scriptores non nati sunt Romae, venerunt ex provinciis. Cogitemus, quaeso, de Quintiliano, de Seneca, Terentius Afer. Augustino. Sic. Bene, et haec condicio tantummodo aucta est saeculis insequentibus. Ergo, transeamus igitur breviter ad tempus nostrum. Si volumus nunc hac lingua, multis litteris sane dotata et locupletata, si volumus hac lingua uti, habemus aliquid, quod omnes ex aequo possidere possunt. Nec est ulla proclivitas ad unam gentem, nec ad alias. Et non pertinet tantum ad Italiam, nec ad Europam, quia lingua Latina perlustravit totum orbem terrarum. Recte. Est humanitas nostra communis. Humanitas est vox magni momenti. Est. Bene. Maximas gratias vobis pro verbis vestris hodie. Bene.